መርሐባ ብኩም ሓይሳም መተቅብለትና፣ ምን ድል እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ድሉል ለሀለ አኽባር እግል ነቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ አርእስ አልአኽባር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስል ወዚር ኻርጅየት የመን ሀድጋም። ወዚር ሐርስ ቀደም ከረም እተ መዳላይ እግል ልግባእ ትፋቀዳም። ውላድ ማይነማር ምን ነዐር ሀርቦ ክምሰል ህለው ተሀደጋም። እት መንጠቀት ዩሮ ሐገሌብ ሽቅል ልትረአ ክምሰል ሀላ ተአመረ። ሓይሳም መታብዓትና ተፋሲል አኽባር እንቀድም እግልኩም። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እግል ወዚር ኻርጅየት ጅምሁርየት የመን ዶክተር አቡበከር አልቁርቢ እት ዮም 31 ማዩ ዴዋን ሀገር እንዴ ትከበተ ሀድገ ምስሉ። ዶክተር አቡበከር አልቁርቢ ምስል ምን ርኢስ ጅምሁርየት የመን ዐብዱረቡ መንሱር ሃዲ ለትለአከት ልእከት እግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ሰለመ። ለልእከት እት ጠወሮት ዐላቀት ኤሪትርያ ወየመን ለረከዘት ተ። ወዚር ኻርጅየት ጅምሁርየት የመን ዶክተር አቡበከር አልቁርቢ እብ ተውሳክ እግል ሐድር ቴ ለልዐዱ ወሕኩመት ትትዐደዩ ለህሌት መታክል በከስስ እግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ተውዲሕ ሀበዩ። ምስል አቲ ከረም ሰነት 2013 ለቀጥረት ቅጥረት እት መዓል እግል ትውዓል ወእቴ እግል አበርከቶት ሐረስቶት ምን ጽባብሕ መዳልይቶም እግል ለአትምሞ ክምሰል ወጅብ ወዚር ሐርስ አሰይድ አረፋይኔ በርሄ እተ ወድያ መቃበለት አትፋቀደ። ምን ሰነት 2011 እንዴ አንበታ እት አድብር ወጋድሞታት ሌጣ እንዴ ገብእ እት ግራህመ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ገብእ ክምሰል ጸንሐ እት ሸርሕ ወዚር አረፋይኔ፣ እሊ ወራታት እሊ እት መትአንባት ለህሌመ እንዴ ኢኮን፣ እበ ገብአ ጌማም ላኪን እብ ለአግቡይ ለትሳረ አራዲ ለልህይቡ እተይ እብ ዝያድ 20 ምን ምእት ዐቦት ክምሰል ቡ እግል ልፍሀም ክምሰል ቀድረ ወእግል ለአተላሊ በርናመጅ ጽቡጥ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ማሼራ፣ ብልቱግ፣ ሽዒር ወሽንራይ ለተዐድና፣ እብ ብዝሔ ለለአስተህልክ ለገብእ እቱ ጅንስ አካል ክምሰልቱ ለሸርሐ ወዚር አረፋይኔ፣ እሊ ትወግም እንዴ አተ፣ እብ እተዩ ከህላቱ ወብዕድ ሚዘት ለቡ ዘሬ ወጂብ ሕፍዝ እንዴ ገአቱ ልትወዛዕ ክምሰል ሀለ ትሸርሕ። እት አቅሊም ግብለት ምግብ ዐንሰባ ወጋሽ ባርካ ፈድለ ገብአ ጅህት ለቀደም እላ ምን 20 እስክ 30 ኩንታል ምን ሄክታር ለልትረከብ ለዐለ ሽንራይ፣ ትልወክድ እሊ እስክ 50 ኩንታል ምን ሄክታር ዛይድ ክምሰል ሀለ ክምሰል ሐብ ምሰል ዋድሐ ተአመረ። ወዚር ሐርስ አሰይድ አረፋይኔ በርሄ እት ደንጎባ፣ ቴለል ዓፍየት ንዋይ፣ ዕጨይ፣ ከዛናት፣ አላት ሐርስ ወብዕድ እበ ከስስ ተውዲሕ ፋይሕ ሐቆ ለሀበ፣ ሐረስቶት ለእግሉ ሰርግሎ ህለው ካድም፣ እብ ገበይ ዕልምየት እግል ለደቅቡ ወለረሹዱ ጎማት ምኤምረት ሐርስ ክምሰል ኢትትፈንቴም አከደ። ምን ዐለዮ ተዐደን ለአቅበለያ እማት ጥልያን፣ ዲብ ጥልያን ለነብረ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እት ዓላ ምስል ለልትረክብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤርትርያ ዐየደያሁም። ለወዚር ድፋዕ ጀነራል ስብሐት ኤፍሬም ወቃእድ ቅያደት ፍንቲት ሜጀር ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሃንስ ለልትረክበቶም ውቁላም ቅያደት ዴሽ ወዐሳክር ለሐድረው ዒድ፣ እብ ለትፈናተ መዕነት ሕርየት ወውሕደት ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እብ አሻርሕ ፈርያት ፈን እቡ ጋምል ዐላ። አሰይደ ታቦቱ ተስፋ ገርግሽ ወአሰይዳ ጅሮም ክፍላይ እግል ኤሪነ ተህበየው ሐብሬ፣ ለነሰአያሀ መባደረት ምስል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ሰርጉል ለህለው ወጠንያይ ካድም ለልሳነ ክምሰል ኢኮን እት ሻርሐ፣ ዮመ ክማ እት ማሌ እት መጦሮም ክምሰል ህለያ አከዶት ክምሰልቱ ሸርሐያ። አሰይዳ ጻድቃን ተስፋማርያም ወአሰይዳ ሳሊሐ አድም እብ ተረተን፣ ምስለ እት ሕፍዘት ስያደት ወጠን ወዐማር ወጠን መስተንክር ከድሞ ለህለው ፍራስ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ምን ዐያዳያሀ ፋርሐት ወሕቡናት ክምሰልተን ዋድሐያ። አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤርትርያ ሰለሙን ሀይሌ ወዐብደለ እድሪስ እብ ተረቶም፣ ለእማት ነሰአያሀ መባደረት ተአምርተ መትሰባለን ወፈተሀን እግል ወጠነን ለለርኤ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብሮም፣ እሊ ህዬ ዝያድ እግል ወጠኖም እግል ልክደሞ ለለትነዬ ክምሰልቱ ሐበረው። እት ደንጎባ፣ እብ ውዛረት ድፋዕ ወብዕዳት ውሕዳት እግል ለእማት ለዳለ ህያብ ልትሀይብ ተሀለ፣ ለእማት እብ ጀህተን እግል ጠወሮት ወራታት ፈን ለገብእ 20,000 ናቅፋ ትበረዐየ። ክም አተላላይ ናይላ እት ለትፋናተ መዳይን ሱዳን ለነብሮ ኤረትርዪን ለወዱ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ስካን መዲነት ፖርት ሱዳን እት ዮም 29 ወ30 ማዩ እብ ነያረት ዐየደው። እተ ጃልየት ኤረትርዪን እት ውላየት በሐር አልአሕመር ሱዳን እበ አዳለው ለትፋናተ በርናምጅ ጋምል ዐለ ዒድ፣ እብ አላፍ ለልትዐለሞ መዋጥኒን ሻርኮት ህለው። ዋሊ ውላየት አልአሕመር በሐር ቀየሕ ሱዳን ዶክተር መሐመድ ጣህር ኤላ ለልትረከብ እቶም፣ ብዝሓም ሰብ ሰልጠት ሱዳን ሓድራም ክምሰል ዐለው ምን አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ሰክረተር ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ እት ሱዳን አሰይድ ኢብራሂም እድሪስ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ መዳፈዐት ድርዕና ሽቅል ሕሽመትና ለትብል ናይ ዮም ዓመት ስቅራት እግለ ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ጻቢት ለፈሽሎ እት በርናምጅ ዐማር ሰጁል ለህለው ዐውቴታት ለትወድሕ ክምሰልታ ዲብ ሻርሕ፣ ሱዳን ለህለው መዋጥኒን እግል ዐውቴ ናይለ በርናምጅ እብ ሕበር ብጉሳም ክምሰል ህለው አከደ። ርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን እት ውላየት አልበሐር አልአሕመር ሰይድ ዐንደማርያም ገብረሚካኤል እብ ተረቱ፣ ሸዐብ ኤረትርያ እት ዐለም ለወጅቡ አካን ወሕሽመት እግል ልርከብ ለቀድራ ፈድላ ለልተብዑ አህዳፍ ዋድሕ መትነዛም ትሉት ክምሰልሁመ ዐገል ሑር ክምሰል ትወድሐ። ዋሊ ውላየት አልበሐር አልአሕመር ሱዳን ዶክተር መሐመድ ጣህር ኤላ እብ ተረቱ፣ እግል ሙሽተረከት አሰናይ ሐቆለ ቤለ፣ ታሪካይት ዐላቀት ኤረትርያ ወሱዳን ሐቆለ ሸርሐ፣ እትሊ ወክድ እሊ እብ ክልኢቱ ለሕኩማት ለዐላቀት እግል ዝያድ እግል ትጠወር ወትደቀብ ለትፈነተ በርናምጅ ለሰርገል ክምሰለ ለሐበረ። ለእግል ክል አምዕል እት በር ሱዳን ለአተለለ በርናምጅ ዒድ ምን ኤረትርያ ለጌሰት ፍርቀት ዓዳት ቤኒፈር ነያረት ክምሰል ሀበቱ፣ ላይክ ውዛረት እዕላም ምን አካን ሐበረው። እት መዲነት ከሰላ እንደ አንበታ እት ገዳርፍ ወኸርቱም ገብእ ለአስመነ 22 ዒድ ሕርየት ኤረትርያ ሱዳን እብል እት በር ሱዳን ለገብአ ዒድ እቡ ተማም። ክም ክፋል ናይለ መናሰበት 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ፣ ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ እት ብሪጣንያ፣ ወርሕ ማዩ እግል ሕሽመት እስትቅላል እት ሐንቴ ትብል ስቅራት ሰርግሉ ለዐለት ለትፋናተ በራምጅ ፈተች ኤረትርያ እት ብሪጣንያ፣ ሐምሳይ ወዐለሁ እት ለንደን ሰርገለ። እተ ዲፕሎማሲን ወካይል ለትፋናተያ መአሰሳት እት ብሪጣንያ፣ ሰብ ምህነት ወምስተስምረት ፈተች ኤረትርያ ለሻረከው እቱ ወዐለ፣ ሰፊር ደውለት ኤረትርያ እት ብሪጣንያ ወአየርላንዳ አሰይድ ተስፋሚካኤል ገራህቱ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ እግል ሓድር ቴለል ሄራር እቅትሳድ ወእጅትማዕየት እት ኤረትርያ ለሀለ አብካት እስትስማር ክምሰልሁመ፣ እት ኤረትርያ ለትቀረረ በረ ምን ዐዳለት ለቱ መኔዕ እበ ከስስ ተውዲሕ ክም ሀበ፣ ምን መክተብ ወራታት እዕላም ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ ለባጽሐተነ ሐብረት አፍህም። እተ ወዕለት ኤረትርያ ዝያረት ለወደው ፈተች ኤረትርያ፣ እት ኤረትርያ ለህሌት ሰላም ወመስኩበት ለዐበ ርዝቅ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሖም፣ ሙሽተረከት ኖሶም እንዴ ሐድረው፣ እት ኤረትርያ ዝያረት እግል ሰጅሎ ዐዙመት ቀደመው እግሎም። እምበል እሊ ወካይል ገሌ ምነ፣ እት ኤረትርያ ከድመ ለህለያ ሸሪከት ተዕዲን፣ እግል ሄራር ወራታት ተዕዲን እት ኤረትርያ ወእግል መስለሐት ሸዐብ አውለውየት ለለህይብ መካይድ ሕኩመት ኤረትርያ ለኸስስ ሸሬሕ ሀበው። እት አስመራ ድዋራት ኤክስፖ፣ ድንያይ መከረይ ጣይራት፣ ድዋራት መካትብ ሕኩመት፣ ድዋራት ዐዳገ ሐራጅ፣ ዐዳገ ሐሙስ ወገጀረት ለትወተደ፣ እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቀ አንዋር ሸዋርዕ፣ ምናብ ቅወት ከህረበት ለሸቀ አንዋር ሚዘት ክምቡ፣ ምን ቅስም ብንየት ተሕትየት እቅሊም ምግብ ለትረከበ ሐብሬ ፈማ። እሊ ውቱድ ለሀለ አንዋር ጣቀት ጸሓይ እተ እንደ ሐፍዘ ኖሱ ለልትወላዕ ትገብእ። እባ ለሐፍዘ እተ ጣቀት ህዬ እግል 14 ሰዓት እምበል አትካረም እግል እብርህ ክምሰል ቀድር ለዋድሐት ለሐብሬ። አስክ ለክል ምኑ ክልእ አንዋር ለቡ ዝያድ 120 ዐዋሚድ ውቱድ ክምሰል ሀለ ወክል አውለውየቱ ክል ሸዋርዕ አስመረ እብ ጣቀት ጸሓይ እግል ልትበደል በርናምጅ ክምሰል ሀለ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተሐብር። ምን ስካን ዐዳገ ሐሙስ አሰይድ ናይዝጊ ገብረሚካኤል ወአሰይድ አግደይ ምሑር እግል ኤሪና እተ ሀበው ረአይ፣ እሊ እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቀ አንዋር ሸዋርዕ እምበል ለህይቡ መናፍዕ እግል ትረአዩመ ለባስጥ ክምሰልቱ ትሸርሖም፣ እዳረት ተቅሊም ምግብ ትወድዩ ለህሌ ጅህድ ሐመደው። ምን ስካን ገጀረት አሰይደ አበባ በርሄ ወአሰይድ መስፍን ገብረወልድ እብ ተረቶም፣ ግረ እላ ቅወት ከህረበት ተህሌ ኢትሀሌ አሰፍ ክምሰል አለሙም ዲብ ሸርሖም፣ እዳረት ተቅሊም ምግብ እሊ እንብትቱ ለህሌት ካድም ዝያድ እግል ተአተላልዩም ዲብ ለአትፋቅዶም፣ ስካን መስኡልየት ናይለ ድዋራቶም ልትወደድ ለሀለ አንዋር እግል ልርፍዖ ትዋሰው። እት እምበሬሚ፣ ሕርጊጎ ወዶገሊ ምዴርየት ባጽዕ፣ እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለረከዘ ካድም ሰርግሎ ክምሰለለው፣ ምን ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለትረከበት ሐብሬ ተፍህም። ለትክል አምዕል ዝያድ 800 ነፈር አዳም ሻርክ እቱ ለህለ ኬወ፣ እስክ እለ ሐድ 5000 ምትር ጀሪፍ ወዓግምት ስርጉል ክምሰል ሀለ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተፍህም። ምን መሽተረከት አሰይድ ዑስማን መሐመድ እድሪስ ወአሰይድ መሐመድ አሕመድ ሳልሕ እግል ኤሪና እተ ሀበው ረአይ፣ ለእግሉ ሰርግሎ ህለው ኬዋት ተላላይ ናይላ ደማነት ነብረ እንደ ተአከደ መናብረት ሐረስቶት እግል ትስኔ ገብእ ለሀላ ጅህድ ክምሰልቱ ወለትሐመድ ፍገሪት ትረከብ ምኑ ክምሰል ሌት ሐወት ተሐው። አሰይደ ወልኬር ስዑድ ወአሰይደ መርየም መሐመድ ኑር እብ ተረተን፣ ፈድል ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ምን ፈህመው እተ ኬዋ መሰባል ሻረኮ ክምሰል ህለው ወግረ እለ ዝያድ እግል እተላሉ ክምሰልቱ ሐበረው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ እምበሬሚ አሰይድ ሳልሕ አልአሚን እብ ተረቱ፣ እስክ እለ እበ ሰርግሉ ለህለው ካድም እተዮም እዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸርሖም፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ሰዳየት ኩለን አጅህዘት ክምሰል ለአትሐዝዮም አፍሀመው። እት ምዲርየት ባጽዕ ምነ ሀላ ዝያድ 2000 ሄክታር አራዲ ሐርስ፣ እስክ ለሐድ 1000 ሄክታር ሌጠ እት መዓል ልውዕል ክምሰል ሀላ ስጅል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዲርየት ለሐብር። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእሉ ቀደምነ እግልኩም አክባር ቀበት ዐጦል ዐለ። አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነዐዴኩም ቱ። ቀደም ክልኤ መዐል እት ማይናማር ሐቆላ ቃንጻ ነዓር ሐዲስ እት አርወሐቶም እንደ ፈርሆ ብዝሓም መዋጥኒን ናይለ ዐድ ደማን ቡ እንደ ቤለው ድዋራት ዲቡ ልጉዕዞ ክምሰል ህለው ተሻርሐ። እብ አሳስ ሐብረ አላፍ መዋጥኒን ናይለ ዐድ መስኩበቱ ሽብህ ደሐንተ እንደ ቤለው ቅብለታይ ክፋል ማይናማር ሰኩ ክምሰል ህለው ተሐበረ። እትለን ሰለሰ አምዒላት እት መዲነት ላሽዮ ግብለታይ ክፋል ማይናማር እብ ነዓር ቀባይል ወድያናት ኦሮ ነፈር ክምሰል ትቃተለ ወብዕዳም ብዝሓም ክምሰል ተሓከረው ተአመረ። እባት ፍንጌ ሙስልሚን ወሮሂንግያ ወሙእምኒን ቡድሃ ለገብአ ነዓር፣ እተ መዲነት ለልትረከብ መስጂድ፣ ብዙሕ እብ ቴሌት እስላም ለልትመለክ መአሰሳት ወመዳርስ ክምሰል ነዳመት እመረ። እተ ሐልፈ ወርሕ አብሪልመ፣ እት መዲነት ምኪቲልያ፣ እበ ቃንጻ ሕድ ለሸብህ ነዐር 45 ሙስልሚን ክምሰል ቀተለው ልትሀደግ። ሐይሳም ሙታብለትነ አውካድ ናይ አክባር ሰባት ሐጭረ ዲብነ፣ ዲብ እለ እትሙማም ህሌነ።